สวัสดีครับ Hello, teˇ g'aˇ le chehˇ sha laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ pfuhˍ awˬ pi, awˬ chawˇ awˬ paˆ, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ hk'aw lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ baˬ mvuhˇ miˬ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ te la ve maw jaˇ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ Liꞈ hpu htaꞈ maˇ cawˬ sheˍ, Liꞈ hpu htaꞈ maˇ g'aw jaw sheˍ, maˇ g'aw puiˉ sheˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le le, Liꞈ hpu chi teˇ maˬ awˬ hk'e ngaˬ vuiˬ ve maˇ maw sheˍ le. Vuiˬ ve maˇ maw sheˍ, teˇ ha pa hk'e ceh teˇ shiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ vuiˬ leh g'aw nyi ve le, vuiˬ leh g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ jaˇ lawˬ le, daꞈ jaˇ lawˬ. Liꞈ hpu chi ve teˇ maˬ awˬ hk'e le, Liꞈ hpu tehꞈ k'oˆ taˍ ve le, Liꞈ hpu biˇ lawꞈ ve a shaꞈ, Liꞈ hpu biˇ lawꞈ ve a shaꞈ, hpeuꞈ maˍ ve, hpeuꞈ maˍ ve. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu chi ve teˇ maˬ g'aw nyi teˇ htaˇ ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, ha lehˬ bon hkawˇ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, Liꞈ hpu chi ve teˇ dawˇ htaꞈ ngaˬ hui yehˇ luˬ jaˇ lawˬ, daꞈ jaˇ lawˬ, shiˍ laˇ kaˇ laˇ gaˇ ve, teˇ ceuˬ le le a ma ve awˬ lawn kaꞈ hk'a tawˍ lehˆ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ dawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'a sha sha-eˬ na g'a sha ve Liꞈ dawˇ teˇ dawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Shu chi teˇ tawˆ laˇ ve a, nyiˇ teˇ chi hk'awꞈ hpaˆ htaˇ te tawˆ ve le, Liꞈ hpu chi awˬ hk'e oˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi caˇ caˇ ve le, oˇ ve htaꞈ hkuiˉ tawˆ ve, k'awꞈ k'ai tawˆ ve naˉ nyi, oˇ ve awˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ. Chi ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve htaꞈ ma daꞈ ve Liꞈ hpu le, oˇ hk'e ve te maˇ heˆ lawˬ le. Oˇ ve awˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ na g'a haˍ jaˇ. Na maˇ g'a hk'e k'o, awˬ lawn shiˍ gaˇ kaꞈ, caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˬ, caˉ daꞈ caˇ kaꞈ haˍ jaˇ ve naˉ, Liꞈ hpu maˇ hiˉ jaw paˍ k'oˍ le, Liꞈ hpu maˇ hiˉ jaw paˍ k'oˍ haˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, Liꞈ hpu chi hk'e ve teˇ dawˇ vuiˬ leh yehˇ tehꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la gaˇ k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la gaˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ lawn nawˬ hk'a dehꞈ shiˍ gaˇ k'o, chaw yaˇ ve awˬ lawn nawˬ hk'a dehꞈ shiˍ gaˇ k'o, neˇ haiˬ ve awˬ lawn nawˬ hk'a dehꞈ shiˍ gaˇ k'o hk'e, Liꞈ hpu chi teˇ dawˇ htaꞈ ngaˬ vuiˬ yehˇ cawˇ lawˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve le. Awˬ hpfuhˇ awˬ maˇ hk'aˆ ve chi le, 1,100 ceh ve le, 1,100. Chi awˬ guiˬ k'oˆ kaꞈ shawˍ k'o 1,600-e gaˬ ve le. Awˬ guiˬ k'oˆ kaꞈ, shaˍ guiˬ k'oˆ te shaˍ guiˬ, awˬ guiˬ k'oˆ kaꞈ 1,600-e gaˬ ve yoˬ. K'o haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ vuiˬ yehˇ leh a shaꞈ teꞈ loˬ tehꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, chi beuꞈ haiˬ ve awˬ yanˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e gu tuˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ, shiˍ la tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu chi hk'e ve teˇ dawˇ htaꞈ vuiˬ yehˇ leh awˬ hk'e a shaꞈ teꞈ loˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.